Enys an Wragh, Île de Groix, yn Breten Vyghan, hag my re dheuth omma yn gorhel Sen Tudi. Ytho, pyth eus war an enys ma? Gwren ni mires. Ytho, rag agan kerdh a-derdro dhe Enys an Wragh, y fydhyn ni ow talleth yn-mes ker Port-Tudy, ha war-tu dhe koyt po kromlegh war arvor est an enys. Hag yth eson ni lemmyn yn tyller henwys Le Méné. Hag yth esov vy owth assaya dhe weles pyth eus tu arall an bendra ma, ha my a wayt bos kromlegh po koyt. Hello, yth eson ni yn eglos yn tyller henwys Le Méné, hag an eglos ma yw gorrys yn-dann an hanow rag Sen Tudi, ha aswonys yw Sen Tudi yn Kernow ynwedh. Ytho, kevren Geltek yw arta ynter an tyller ma, an enys ma, ha Kernow. Ytho, yth eson ni obma war an arvor est an enys, hag yn pellder yma, a-hys an mor, yma an sita An Oriant, hag y hyllir, wel, my a yll gweles an kowbal ow mos di arta. Hag ha my ow kewsel dhywgh hwi, yma'n Gool Keskeltek An Oriant, y'n le mayth eus lies mil, lies deg mil, lies kans mil a dus ow seni pibow ha taklow a'n par na, meur a wonisogeth Keltek. Ytho, otta ni orth an koyt, an kromlegh. Hag nyns eus hanow dhodho war an mappa. Ytho, ny allav vy leverel meur yn y gever, saw bos nebes a'n re ma a-derdro dhe'n enys ma. Ytho, otta ni war an fordh dhe Locmaria, hag an bendra ma yw Kerohet. Nyns ov vy sur fatel leverel hedna yn Frynkek. Ow Frynkek yw euthyk, mes an hanow yn hwir yw Bretonek. Hag ny wonn vy leverel an ger yn Brezhoneg na hen. Byttegyns, tyller teg yw an bendra ma. Tyller fest vyghan, hag yth eson ni ow pesya war an hens dhe Locmaria. Otta ni orth Poynt ar Chat, hag yth yw an moyha dyghow tyller yn an enys ma, hag martesen Penn an Kathes a via hanow da, mes dell welir, yma arwodh obma ow tiskwedhes lies hanow tyller yn Brezhoneg obma, ytho nyns yw ankevys yn tien an taves Brezhoneg. An tyller ma yw arbennik fest. Yth yw kepar ha Kernow, wel, Kernow pur vyghan, dhe wir, ha Breten Vyghan pur vyghan. Yma puptra omma rag teyluyow, tus a gar diwrosa, kerdhes, hag, wel, an gwella enys genev vy yw, da yw genev kerdhes obma, my re dheuth obma teyrgweyth lebmyn, hag hwath ow kavos tylleryow nowydh, mes hwath, enys vyghan yw. Ha'n tyller ma, Locmaria. Hag y hyllir gweles obma a-dryv, Locmaria, Locmaria, drog yw genev, kepar ha Luxulyan. Hag tyller fest teg yw. Kyn fe ynys vyghan, yth yw, wel, dhe wir, yma meur a spas omma, hag marth yw genev, pan gerdhav omma, braster an prasow, an parkow, ha lies bownder gosel. Ha nebes kerri ynwedh, mes otta ni ow kasa, ow tiberth Locmaria, ha mos war-tu ha Porth Tudy. War an enys ma, yma lies tyller gans henwyn fest kepar ha Kernow dell leveris, ha lies anedha gans an ger ker ynna, hag ottomma onan anedha war an fordh dhe Ker Port Tudy. Ytho Ker an Pollow. Nyns ov vy konnyk gans henwyn tyller, mes my a wor an ger ker, hag ynwedh martesen pollow. Ytho ny vynnav vy leverel pyth pynag yw an hanow, mes my a yll dismygi. Yma lies chi obma gans an hanow Ty, hag ottomma Ty Joseph. Hag ytho martesen yth esa Bretonek kewsys yn termyn eus passys, martesen nans yw 100 bledhen po le. Ytho kyn na glewir ger vyth a Vretonek y'n dydhyow ma, obma, war an enys, y hyllir gweles lies hanow tyller ha chi, kepar ha'n honan ma, skrifys yn Bretonek, hag trueth, ny wrug vy hwath klewes skant ger vyth obma. Mes da yw genev lavarow, henwyn a'n par ma. Ytho yth eson ni lemmyn yn Le Bourg, ha pennsita yw an enys, ha dell yllir gweles lemmyn obma, ma lies hanow yn Bretonek, hag aswonys dhe bubonan a gews Kernewek ynwedh. Ytho my re dheuth nebes kans lath yn-mes Le Bourg, rag diskwedhes dhywgh hwi menhir pur vras, yn hwir neppyth brassa es dell welis vy bythkweth yn Kernow. Ytho, ha ni ow kerdhes a-hys an hyns ma, dres an pryskwydh, hag, wel, neb tyller kevrinek yma yn hons, hag a-dro dhe nebes kornellow, hag ott an menhir. Menhir fest bras dres eghen. Ytho, ensampel da yw an men ma, an menhir ma, a'n pyth yw kevys war an enys ma, lies kromlegh, an menhir pur vras. Wel, res yw dhymm dos moy ogas rag diskwedhes dhywgh hwi y hirder. Ottomma, pandr'a dybowgh hwi? Bras, a nyns yw? Pur dha. Neb tra a welir yn lies le a-hys an enys ma yw pollow a'n par ma. Tylleryow rag an dus war an enys dhe omwolghi. Ha nyns yns devnydhys y'n termyn ma. Mes y hyllir gweles yn lies sorn an enys an pomp, pomp an dre, owth oberi hwath. Mes da yw genev i dhe vos gwithys yn le distruys, hag yth yw neppyth dhe les dhe vires orta dres an enys. My a wayt hwi dhe omlowenhe mires a-derdro dhe Enys an Wragh. Martesen hwi a vynn dos yn termyn a dheu.